Di'ak telespetadores, hamutuk fali ho ha'u Yana Dias, iha programa Feto iha Karreira. Ita-nia bainaka feto karreira tuirmai, iha nia karreira hetan influénsia maka'as husi nia mãe. Nia mãe eduka no transforma nia hodi sai hanesan feto úniku. No nia mós harii kompañia ho naran Novo Casa Fresca, hodi prodús no distribui ai-han ortikultura orgánika iha rai-laran. Atu hatene ita-nia bainaka ne'e, mai ita akompaña nia perfíl tuirmai ne'e. Independénsia. Nune'e liafuan familiár ne'ebé deskreve ba ita-nia libertasaun ba ukun rasik an daudauk ne'e. Katak livre. Livre husi aktus violénsias. Livre husi funu. Livre husi inimigu. No livre husi nasaun seluk nia ukun. Ita hakarak kaer kuda tali rasik. Tanba ita hakarak la'o ho ita-nia identidade rasik. Katak ita mós bele. No ita hatudu ona iha ita-nia luta ba libertasaun pátria. Maibé saida mak akontese depois de ukun an? Ita sei depende. Depende ema barak. Depende sasán barak. Depende no depende. Ita seidauk kaer ita-nia kuda tali rasik. Kuda tali ne'ebé tuir loloos ita mak na'in. Ita mak kontrola, no ita mak lidera. Haree took bá. Loke matan bá. Importasaun espalla iha rai-laran. Tanba sá? Tanba sá ita husik sirkulasaun osan halai liu ba nasaun importadores? Sé mak halo kontrolu ba hahán importa non-orgániku? Sé mak sai vítima? Ida-ne'e la'ós ai-manas ka masin ne'ebé ita sente kedan. Ne'ebé iha futuru. Futuru mak sé? Povu. Povu mak sé? Ita. Realidade ne'e mak halo ita-nia feto maluk tuirmai ne'e hakarak halo mudansa. Nia loke Nova Casa Fresca iha Aileu, no sei kontinua ba munisípiu potensiál seluk, hodi prodús modo ortikultura ho orgániku, hodi responde pedidu merkadu, no garante rendimentu finanseiru agrikultores lokais. Nia produtu ema konsumu iha tinan barak ona. Distribui iha fatin barak. Iha supermerkadu no instituisaun catering service iha Dili laran. Nia hakarak kaer rasik nia kuda tali. Sai na'in rasik ba nia tempu. Hakarak ema sai autór ba ekonomia família rasik. Hakarak ema sai merkadu nia líder rasik, hodi hapara produtu importadu, hodi hasa'e kapasidade rai-laran. Ita apresia tebes. Husi nia privadu ne'ebé nonook, hamosu kriatividade no hanoin úniku. Husi nia komitmentu no totalidade, nia koko ho buat simples ne'ebé ema hotu la interese. Halo servisu ne'ebé nia sente kontente, no matenek lee oportunidade, aprezenta nia privadu úniku iha nia karreira. Ita akompaña tiha ona perfíl furak husi ita-nia bainaka. Perfíl ne'ebé matak hanesan ai-han iha ortikultura. Di'ak ka lae, mana? Di'ak. Obrigada, mana, bele oferese ona mana ninia tempu, hodi bele fahe esperiénsia ba ita-nia feto maluk iha Timor laran tomak. Di'ak, ha'u diretamente ba iha pergunta de'it hodi tama ba iha ita-nia konversa ohin loron nian. Mana bele konta took oinsá papél mana nia mãe nian ne'ebé maka influénsia maka'as iha mana nia karreira? Oke, pembentukan ema ida husi nia ki'ik to'o nia sai saida oras sira-ne'e, ne'e mai husi esperiénsia vida nian. Ha'u iha esperiénsia ida ne'ebé maka úniku tebetebes tanba iha tinan 10, ha'u-nia aman tenke dadur, i ha'u-nia inan úniku feto ida ne'ebé mak tenke kaer knaar rua, hanesan inan no mós aman iha família. Entaun papél ha'u-nia mãe nia momentu ne'ebá maka além de fó edukasaun ba iha ami, ha'u-nia inan mós iha responsabilidade atu bele fornese nesesidade ne'ebé maka ami presiza báziku nian sai han, fornesimentu ba ami-nia vida ekonomia, buat sira-ne'e hotu mai husi ami-nia inan. Entaun ha'u-nia mãe tenke hala'o funsaun rua ne'e i ao mesmo tempo eduka ami iha momentu ne'ebá. Tanba esperiénsia ne'ebé mak iha katak iha situasaun sira hanesan ne'e bele akontese ba ema ida, kualkér ema ida de'it, i inklui mós ami. Ha'u-nia mãe prepara kedas ami iha momentu ida ne'ebá katak sai feto, tanba maioria husi ami, ami biin-alin haat ke maioria feto, sai feto ita tenke preparada ba kada situasaun. Entaun ita tenke independente, labele depende ba ema ida atu evita ita atu iha difikuldades kuandu iha problema ruma akontese ita. Tanba ida-ne'e maka komesa husi ne'ebá kedas iha ami sei ki'ik, wainhira ha'u-nia mãe partisipa além de ba servisu, nia mós partisipa iha NGO, aprende kona-ba saida mak gender, definisaun gender. I ne'ebá fila mai uma ha'u-nia mãe pratika kedas. Eduka kedas ami kona-ba saida mak definisaun gender i haruka ami atu bele transforma saida mak iha ami-nia hanoin ne'e ba iha kada kreatividade ida ke ami bele halo. Bele hatene mana ninia mãe nia naran kompletu saida loos? Ha'u-nia mãe nia naran Maria Domingas Fernandes, normalmente ami koñese Mikato. Ha'u-nia inan hanesan feto ida ne'ebé mak lutadór. Tanba hahú kedas hosi nia vida joven, nia hahú kedas partisipa ativu iha organizasaun. Sin. I to'o iha situasaun ida ne'ebé mak ami akontese iha ami-nia família momentu ne'ebá mós, ha'u-nia inan sempre hanorin ami atu ami sama sai independente. Ha'u-nia inan husik ami atu livre partisipa iha kualkér organizasaun ida. Importante liu mak ami tenke iha responsabilidade ba iha liberdade ne'ebé ami-nia inan fó. I ami-nia inan sempre hanorin ami atu bele brani atu hateten saida de'it ba iha situasaun saida de'it no prontu atu hateten di'ak loos. Ida-ne'e buat ida ne'ebé maka ami aprende tebes hosi ami-nia inan. Katak mesmu ke dala barak ita bele kontra ema hotu nia hakarak, maibé nunka bele taka hateten di'ak loos. Di'ak, hanesan edukasaun ida ne'ebé maka furak tebetebes ne'ebé mana nia mãe husik hela ba mana sira. Nune'e mós karik agora ita daudaun ne'e ita iha hela ambiente ida ne'ebé maka ortikultura. Tanba ne'e karik mana bele konta mós katak saida maka Nova Casa Fresca? Di'ak, ideia Nova Casa Fresca ne'e loloos ne'e atu harii supermerkadu ba produtu lokál ne'ebé maka prodús iha rai-laran, mai husi hahán ne'ebé mak orgániku. I ideia ne'e loloos atu loke nia supermerkadu, maibé wainhira ha'u bá halo survei ha'u identifika katak ita sei iha problema ida, la iha sustentabilidade ba produsaun. Tanba maioria ita-nia agrikultór sira kuda modo iha tempu ida i depois kuandu hotu kolleita sira para. Sustentabilidade la iha, maibé kuandu ita bá ona iha merkadu ezije buat ida kontinuidade ne'e, sustentabilidade ne'e. Komu ha'u haree dehan iha gap ida-ne'e, entaun ideia ida atu loke Casa Fresca ne'e, ha'u pending momentu ne'ebá, i ha'u halo fali one step back, hodi harii fila fali husi produsaun, hahú husi produsaun, hahú husi organiza grupu agrikultór sira, no atu bele kuda modo, fó asisténsia téknika ba sira, fó input supply ba iha sira, para sira bele kuda modo, i depois ha'u-nia kompañia duni mak bá kolleita fali modo sira-ne'e iha sira. I tanba la iha sustentabilidade ne'e maka kompañia sente dehan importante mós, kompañia atu iha, presiza atu iha nia to'os rasik, para ne'e hodi bele taka númeru sira ne'ebé maka agrikultór sira labele fornese. Di'ak mana, oinsá prosesu loke Nova Casa? Sin, prosesu loke Nova Casa Fresca inisiativa ne'e kuandu ha'u atu halo ne'e iha 2007. Ideia ne'e loloos ne'e, ideia husi ha'u-nia inan. Tanba ha'u-nia inan uluk servisu hanesan iha salsicharia, halo produsaun de salsicha. Entaun ha'u-nia mãe temi katak buat ida falta iha Timor, maka ita la iha Casa Fresca. Ne'ebé mak iha Casa Fresca ne'e, ita fa'an hahán sira ne'ebé mak fresku ba iha ita-nia komunidade. I mosu husi ideia ida-ne'e, ha'u sente katak ne'e iha oportunidade boot ida. Tanba wainhira frakeza ida akontese iha nasaun ida, ida-ne'ebá sai nu'udar oportunidade ba negósiu. I ha'u identifika ida-ne'e hodi prepara ha'u-nia planu de negósiu kona-ba iha Casa Fresca. Maibé iha tinan ida-ne'ebá, ha'u labele konsege hala'o, tanba ha'u-nia kapasidade de koñesimentu kona-ba hanusá mak harii Casa Fresca, no mós kapitál finanseira halo ha'u pending ha'u-nia ideia ne'e, no ha'u só bele harii fila fali iha tinan 2013. Tanbasá hakarak harii Casa Nova Fresca ne'e iha Timor? Razaun tanba ita, Timor-Leste, ita adota free market system. Ne'ebé maka hateten dehan katak ita loke, ita livre, ita-nia merkadu loke ba iha kompetisaun. Ne'ebé mak kualkér ema estranjeiru sira bele tama mai atu kompete ho ita iha nivel saida de'it. Sin. Hanesan timoroan, ha'u sente dehan ne'e ha'u-nia rain. I maioria husi populasaun Timor moris husi agrikultura. Sin, entaun nusá maka parte ida-ne'e ita tenke husik ema estranjeiru mai domina? Nusá maka ida parte ne'e ita atu la dezenvolve? Tanba objetivu husi nasaun ida-ne'e kuandu hili atu ukun rasik, hateten katak ita ne'e hakarak sai independénsia ekonómika. Ita mak kaer rasik kuda talin ita-nian. Kuda talin ne'e mak hanesan saida, la iha ita-nia dependénsia ba nasaun sira seluk. Liuliu ba buat báziku sira ne'ebé mak ita bele produzi iha rai-laran. Tanba ida-ne'e mak ha'u sente dehan área ida-ne'e, área báziku ida ke importante tebes ba ita atu dezenvolve iha ita-nia nasaun. I ida mós tanba ita sei nafatin konserva valór ida orgániku. Ida-ne'e mós mak sai razaun fundamentál ida, no mós sai nu'udar espesialidade ida husi ha'u-nia kompañia, atu mantein prinsípiu ida prodús modo ortikultura, maibé ho orgániku. Di'ak, atividade saida de'it maka durante ne'e Nova Casa Fresca hala'o ona durante ne'e? Sin, saida mak Nova Casa Fresca hala'o, ami hahú ho grupu tolu, inísiu iha tinan 4 liubá, i iha grupu tolu ne'e ami hahú ho produsaun modo. Produsaun modo. Depois modo ne'ebé mak ami iha, ami komesa, modo ne'ebé mak komunidade sira prodús, ami supply ba iha merkadu. I depois, ho nia kresimentu de, nia dezenvolvimentu ba merkadu, dezenvolvimentu ba pedidu, demanda merkadu nian, entaun obriga kompañia atu halo tan espansaun. Ho grupu tolu ne'ebé iha, ami dezenvolve tan grupu ne'e ba 10, i to'o oras sira-ne'e ami hamutuk grupu 22. Ne'ebé mak por volta de uma-kain 100. Wow. Ne'ebé mak membru husi ami-nia kompañia. I ami mós iha rasik kompañia nia produsaun, ne'ebé maka ami selu hanesan staff sira harian para atu bele servisu ba iha kompañia. Objetivu halo kompañia nian rasik ne'e para hanesan mós demo plot. Agrikultores sira hakarak atu iha koñesimentu ruma kona-ba lala'ok hanusá mak atu halo kompos, hanusá mak atu kuda modo ho schedule, tanba ita hakarak garante buat ida kontinuidade. Ya. Entaun atu garante kontinuidade ne'e mak ho dalan saida? Ho dalan halo schedule ba iha produsaun. Bainhira mak fini ida tun, bainhira mak atu prodús, para atu responde entre produsaun ho supply, ho pedidu merkadu nian. Entaun, ida-ne'e halo kompañia, halo ami-nia schedule, ami ho esperiénsia ne'ebé mak ami iha durante tinan hira nia laran ne'e, ami hahú ho ne'e, ne'e ke ha'u aprende husi esperiénsia sira iha, i agora ami hatene ona saida mak ami hakarak, hanusá mak lala'ok atu prodús modo ida nian, hanusá mak atu responde ba problema sira ne'ebé mak mosu, tanba produsaun agrikultura, produsaun ida ne'ebé mak nakonu ho risku. Katak sei iha moras ida, iha tempu udan, ou tempu bailoron nian, i sá estratéjia mak ita halo para atu bele evita moras sira-ne'e. Kompañia nia kresimentu to'o agora, ami konsege supply ba supermerkadu sira ke iha Dili. I ami mós supply ba catering service sira, hanesan instituisaun sira, FDTL, Naval sira, ne'e ami mós supply modo ba iha sira. I supply neste momentu ami halo semana ida dala rua, i dala ruma ami halo semana ida dala tolu, depende ba pedidu merkadu nian. I depois, kompañia ida-ne'e mós hanesan, além de iha objetivu para atu bele fornese ba iha nesesidade rai-laran, kompañia ida-ne'e mós hanoin atu bele hanusá mak promove ita-nia produtu sai ba iha merkadu internasionál. Ne'ebé iha tempu badak, iha tinan kotuk 2017, kompañia konsege manán award ida, ba Potential Export Award, ba iha Nova Casa Fresca. I ho ida-ne'e agora ami komesa servisu, iha semana ida hira nia laran ami komesa haruka ona, sei koopera ho kompañia balun hanesan Kmanek, ami atu haruka ona sample ruma ba iha liur para atu komesa promove ona ita-nia produtu para hanusá bele tama iha merkadu internasionál. Internasionál, oke, di'ak. Konsisténsia ba desizaun saida de'it maka ita halo, ho komitmentu ita fiar katak sei hetan frutas ne'ebé mak di'ak. Ami sei fila fali depois de informasaun tuirmai. Di'ak telespetadores, sei hamutuk nafatin ho ami iha Feto iha Kareira. Ita kontinua ho ita-nia konversa. Di'ak mana, hala'o negósiu iha ortikultura, saida mak sai hanesan Casa Fresca nia tarjetu ba iha agrikultór hodi sai hanesan hasa'e sira-nia rendimentu família no kontribui ba dezenvolvimentu nasaun? Sin. Razaun Casa Fresca kuandu wainhira hahú ami koopera ho agrikultores sira, objetivu ne'e maka impaktu husi servisu ne'ebé mak ami iha. Hanesan saida mak ami halo daudaun iha ne'e. Iha agrikultores barak sira no sira iha income antes de ami mai. Maibé ho prezensa Nova Casa Fresca nian, semana-semana sira sei, sira iha income ne'ebé mak sira hetan husi modo ne'ebé mak ami foti ho sira, husi sira. Maibé buat ida ne'ebé mak NCF nia, Nova Casa Fresca nia tarjetu ba iha sira maka hakarak sira sai agribusiness. Katak sira labele sai agrikultores ida ne'ebé mak depende ba input supply ne'ebé mak kompañia sira fó, i depende ba produsaun ne'ebé mak kompañia sira husu, maibé sira rasik iha sira-nia kriatividade, hanusá mak atu bele investe ba iha sira-nia produsaun rasik, i prodús másimu tuir sira-nia kapasidade para sira bele aumenta tan sira-nia lukru. Ida-ne'e mak ami hakarak husi agrikultores sira. Mana, ha'u haree modo sira mesak fresku de'it. Ne'e orgániku, eh? Sin, maioria husi ami-nia produsaun iha ne'e, tanba ne'e tanba iha prinsípiu Nova Casa Fresca nian, entaun ami mantein produsaun ne'ebé mak orgániku. Fertilizer ne'ebé mak Nova Casa Fresca uza, ami uza liu kompos ne'ebé mak mai husi karau-teen ou mai husi ai-tahan sira ne'ebé maka nia kompozisaun ne'e mai para atu bele garante de'it produsaun ne'e orgániku. I tanba ho razaun ida katak modo ne'e la'ós ita atu bá fa'an de'it, mezmu ke iha komérsiu dala barak ita tenke deside dehan bá iha kímiku para bele kria kustu ne'ebé mak efetivu. Maibé tanba razaun ida-ne'e ai-han ida ba ita ho ita-nia oan sira. Entaun ami tenke mantein nia kualidade ida ho orgániku. I ao mesmo tempo para atu halo ita-nia produsaun iha espesialidade. Di'ak mana. Maibé ha'u haree subur loos, eh, mana. Nia karik benefísiu husi orgániku ne'e maka ka nune'e. Sin, ne'e depende ba iha nutrisaun ne'ebé maka ai-han ne'e hetan. Tanba ida-ne'e ita bele haree iha diferensa. Sin. Modo sira ke iha ne'e eziste. Nia idade hanesan de'it. Sira-nia idade kuandu wainhira halo pembibitan, nursery sira, hanesan, maibé kuandu kuda ona, nia sempre iha diferensa ne'e, depende ba iha nutrisaun ne'ebé maka modo ne'e simu. Kuandu nutrisaun di'ak mai husi rai, husi bee, husi pupuk sei di'ak, entaun nia subur hanesan ida-ne'e. Ya. Maibé se nutrisaun ladún di'ak, entaun ida-ne'ebá nia sei kerdil hanesan ne'ebá. Entaun saida mak presiza, tenke iha atensaun barak liután, ita-nia be tékniku sira, atu bele haree sira ne'ebé mak kerdil ne'e nia problema saida. Ya. Di'ak, ita kontinua ita-nia konversa mana. Karik ba iha futuru, saida maka Nova Casa Fresca nia tarjetu ou nia mehi? Sin, Nova Casa Fresca nia target mak ne'e, além de bele prodús, fornese ba iha merkadu rai-laran, tanba ita hanesan timoroan, ami hakarak katak ami mak sai líder ba iha produsaun ortikultura iha rai-laran, tanba ita maka rai-na'in, ita mak tenke kaer rasik ita-nia produsaun iha rai-laran, i maka iha planu seluk mak hafoin ami bele fornese tiha ba rai-laran maka ekspor ita-nia produtu ba iha rai-li'ur. I kuandu ita iha overproduction mak ami sei halai liután ba iha canned food industry. Halo ai-han husi kaleen ne'e, husi produsaun, sin, sira ne'ebé mak iha ga food process. Oke. Tanbasá maka hakarak hili servisu iha setór privadu ida-ne'e? Razaun hili servisu iha setór privadu ne'e ida tanba fleksibilidade tempu. Wainhira, kuandu ha'u deside dehan atu harii uma-kain, ha'u la'ós ema ida ke gosta buat ida rutinitas ne'e. Sin. Hadeer dadeer ba servisu, i depois meiudia mai han, fila fali ba servisu, ne'e la'ós ha'u-nia tipe, ha'u ema ida ne'ebé mak gosta tantangan. Boot, oke. I atu bele hetan tantangan ne'e vida ida mak setór privadu. Ida, sin, mós tanba ha'u-nia educational background, ha'u estuda jestaun iha ha'u-nia lisensiatura, i depois ha'u mós foti pós-graduasaun iha business administration. Entaun, sin, ida-ne'e mak halo ha'u atu halo nu'usá transforma teoria ne'ebé mak ha'u aprende ba iha ha'u-nia prátika loroloron nian liuhusi setór privadu. Oke. Oinsá talentu iha negósiu ida-ne'e bele mosu? Karik mana tuir formasaun ruma? Talentu ne'e ha'u bele dehan katak espíritu ne'e mai husi ha'u-nia an, ha'u hetan wainhira halo nu'usá mak ita bele halo lukru ho sasán simples ida. Tanba wainhira ha'u komesa eskola, ha'u hahú ona negósiu ki'ik ida ne'ebé mak ha'u loke loja ba fa'an sasán bebé nian. Tanba depois de 99, labarik barak moris fali, depois de ita-nia maluk barak mate iha funu ida-ne'e. Entaun iha labarik barak moris depois de tinan 99. Entaun ha'u haree iha ne'ebá katak iha nesesidade ba iha sasán labarik nian. Entaun ha'u loke baby shop. I wainhira ha'u loke baby shop, ha'u mós hahú eskola iha UNTL. Entaun ha'u halo atividade ne'e, além de toma konta ba baby shop, jere ha'u-nia loja ne'e, ha'u mós kontinua ha'u-nia estudus i aplika teoria sira ne'ebé mak ha'u aprende, depois mai iha negósiu ne'ebé mak ha'u hala'o. Ya. Mana, nu'udar feto foin-sa'e ida ne'ebé servisu iha setór privadu, oinsá ita-boot ninia haree kona-ba lala'ok negósiu iha ita-nia rai doben Timor-Leste? Sin, Timor-Leste, setór privadu iha Timor-Leste ne'e, tuir ha'u-nia hanoin, setór privadu iha Timor-Leste ne'e, ema hili dalan setór privadu ne'e tanba razaun tolu. Ida tanba nia iha espíritu de empreendedorizmu duni, mak nia hili dalan ne'e. Ida bele tanba nia oportunidade ne'ebé mak fó ba nia, para atu bele hetan projetu ruma, entaun ha'u identifika ha'u-nia an setór privadu ne'e, ou ida tanba la iha opsaun seluk ba ha'u atu bele hetan income ba iha ha'u-nia família. Entaun ha'u hili dalan ida-ne'e. Entaun buat ne'e halo dala barak iha setór privadu ne'e ita bele hatene liuliu ba feto. Númeru ema ne'ebé maka edukada iha business education ne'e sei ki'ik. Entaun sei maioria ita halo negósiu buat hotu-hotu bazeia ba iha esperiénsia, bazeia ba iha leading by nature ne'e. Konforme saida maka ohin mai atu halo, hala'o i aprende husi ne'ebá. Seidauk iha ida dehan ita aprende uluk teoria i depois mai ita mai aplika konseitu. Mezmu ke agora ne'e ita rekoñese katak iha joven barak edukada ona, aprende liután teoria kona-ba empreendedorizmu i barak iha tan ideia ne'ebé inovativa barak tan mosu ke komesa hala'o ona negósiu iha rai-laran. Entaun ba ha'u sente katak setór privadu lokál, se ita iha sistema ekonomia ida ne'ebé mak free market, importante tebes ba ita maka atu iha perfect, sai perfect ne'e, iha ita-nia skill ida ne'ebé mak perfeitu iha ita-nia área para ita bele kompete, ita mak tenke sai na'in. Labele tanba free market ne'e halo dudu ita ba iha kantu ida ne'ebé mak la iha valór. Maibé se no kazu ita bele iha free market sein rezervasaun, sein protesaun ba iha local business ne'e mak ita konsege kompete. Entaun ita-nia kualidade ne'e hatudu katak ita prontu atu kompete mós iha merkadu internasionál. Oke. Ya, tanba razaun ida ohin katak ita hotu-hotu buat hotu-hotu halo tuir de'it nia natureza, ida-ne'e halo dala barak ita-nia respeitu ne'e, étika de negósiu ne'e dala barak seidauk iha. Saida mak eziste katak ita la iha respeita ba iha ideias ruma, la iha protesaun ba intellectual property, tanba ida-ne'e ita seidauk diskute, la iha label, la iha ita-nia trademark, ne'ebé maka hateten katak ideia negósiu ne'e ha'u-nian, wainhira ha'u halo ha'u-nia planu de negósiu aprezenta, entaun ema tenke respeita katak porsaun ida-ne'e ha'u-nian. Maibé se iha buat ida katak se ha'u publika, ohin ida bele kopia, kopia, kopia. To'o no fin nia la iha sustentabilidade. Padahal se ita haree área negósiu, ka oportunidade negósiu iha rai-laran ne'e barak tebes. Depende ita-nia kriatividade atu identifika. Interesante tebes telespetadór sira hotu. Feto úniku, úniku iha hanoin no pensamentu ba moris. Iha mós fleksibilidade ba tempu no sai na'in ba tempu. Ami sei fila fali depois de break. Obrigada sei hamutuk nafatin ho ami iha Feto iha Karreira. Ita hatene ona atividade husi ita-nia bainaka, maibé ita seidauk hatene kona-ba ninia personalidade. Tanba ne'e mak ita kontinua ho ita-nia konversa. Di'ak, mana, agora ami atu husu tan kona-ba mana ninia personalidade. Tuir istória ne'ebé mak ami hatene katak uluk sei ki'ik mana mós sempre kontra desizaun husi mana ninia inan-aman. Karik bele konta tan kona-ba ida-ne'e? Kontra desizaun husi inan-aman, bele hateten katak dehan ha'u-nia desizaun hanesan ho inan-aman nia desizaun. Iya, iha momentu ne'ebá desizaun saida de'it? Tanba hanesan inan-aman nia sempre hakarak oan sira atu tuir dalan ne'ebé maka sira hanoin dehan di'ak ba, sira-nia hanoin dehan ba di'ak ba oan sira. Maibé ba oan sira mós dala ruma iha hanoin ne'ebé mak diferente. Loos. Ha'u bele fó ezemplu katak desizaun atu bá eskola. Wainhira oan sira kuandu remata SMA, inan-aman sira sempre hanoin dehan atu haruka oan sira bá eskola diretamente universidade. I momentu ne'ebá 99 sá mak akontese iha Timor katak ema hotu-hotu bá eskola iha Indonézia. Bá foti kursu iha universidade Indonézia. I kontinua sira-nia estudu. Maibé ha'u iha ha'u-nia desizaun seluk. Tanba momentu ida-ne'ebá ha'u deside atu servisu. I momentu ne'ebá ha'u apply hanesan penyiar continuity ba iha TVRI, i ha'u komesa halo ha'u-nia servisu iha ne'ebá hanesan TVRI. Ne'ebé dala barak halo inan-aman sira ladún kontente, tanba la tuir buat ne'ebé mak, tanba tuir inan-aman nia hanoin, servisu ha'u bele hetan bainhira de'it, kuandu ha'u iha ona baze edukasaun ida ne'ebé mak forte, maibé tuir ha'u-nia hanoin ha'u halo buat ne'ebé mak ha'u-nia laran ha'u sente dehan ha'u gosta atu halo. I momentu ida-ne'ebá ha'u sente dehan sai penyiar continuity ne'e buat ne'ebé mak ha'u enjoy. I ha'u hatene katak dengan berjalannya waktu, asesu ba edukasaun mós bele akontese momentu ne'ebá. I no mós ba ha'u-nia hanoin katak dehan eskola ne'e la presiza ó tenke bá Indonézia, ó bá Austrália, ó bá nasaun seluk. Importante mak ó-nia hakarak atu aprende. Tanba iha ne'ebé de'it ó eskola, kuandu ó iha hakarak atu aprende, sempre fasilita ó para atu bele aprende. Karik mana bele konta mós uitoan kona-ba mana nia personalidade? Ha'u ema ida ne'ebé maka haraik an, ema ida ne'ebé mak simples iha ha'u-nia vida, i ha'u ema ida ne'ebé mak kaer metin ba ha'u-nia komitmentu. Wainhira ha'u hakarak buat ida, ida-ne'e ha'u tenke atinje. Wainhira ha'u iha mehi ida, ha'u halo estratéjia tomak para ha'u bele alkansa ha'u-nia mehi ne'e. I ha'u ema ida ne'ebé mak persistente. Katak ohin ha'u deside atu halo buat ida, kuandu nia sei la susesu, ha'u sei la susesu ne'e, ha'u persistente nafatin iha vida ida-ne'e para atu bele susesu tuir ha'u-nia hakarak. Oke, bele fó took ezemplu konkretu ida relasiona ho mana nia personalidade ne'ebé ohin mana hato'o? Sin. Ha'u bele hateten katak harii Nova Casa Fresca ne'e ezemplu simples ida ne'ebé mak ha'u iha. Ideia ne'e ha'u dehan tiha ona dehan mosu desde 2007, depois ha'u akaba ha'u-nia kursu, ha'u kria ha'u-nia business plan iha ne'ebá. Maibé ha'u labele hala'o. Ha'u labele hala'o tanba ha'u-nia lack of capacity. Ha'u la iha kapitál finanseira, ha'u la iha kapasidade ne'ebé natoon atu implementa, ha'u la hatene ha'u nusá mak atu hahú ideia ida-ne'e. Maibé ne'e la'ós dehan katak dehan ha'u labele ona, ha'u muda i husik vida ida-ne'e. Entaun, ha'u bá hatene dehan sá mak ha'u-nia frakeza, ha'u labele implementa. Ha'u bá aumenta ha'u-nia kapasidade iha parte sira ne'ebé mak sente dehan fraku, i para ha'u fiar katak dehan loron ida ha'u tenke nafatin fila fali mai vida ida-ne'e hodi implementa ideia mehi ida ne'ebé mak ha'u iha. Entaun, momentu ida-ne'ebá ha'u hatene dehan lack of capacity, lack of kapitál finanseira, ida-ne'e mak ha'u-nia problema, entaun saida mak ha'u halo, tanba além de kompañia ne'ebé mak ha'u iha, Nova Casa Fresca, ha'u mós diretora ba iha Oceania, ne'ebé mak kompañia supplier no mós konstrusaun. I kompañia ida-ne'e hanesan mós setór privadu barak iha rai-laran katak setór privadu sira asesu ba ou iha dependénsia ba iha projetu governu nian hanesan dalan ida atu akumula kapitál. Tanba banku sira ladún fasilita asesu kréditu ba setór privadu. Entaun liuhusi lukru ne'ebé mak hetan husi projetu mak dalan ida ami akumula kapitál. I husi projetu sira ne'ebé mak tuir, tau hotu iha saving. Kuandu hatene dehan nia natoon ona maka ami mai reinveste fali fali ba iha ideia ne'ebé mak ami iha. Tanba bainhira banku mós bainhira nia atu fó kréditu ba ó, nia tenke haree lai ó-nia servisu to'o iha ne'ebé, ó susesu natoon iha ne'ebé, mak nia foin bele fó fiar i fó osan ba ó empresta. Entaun buat sira-ne'e hotu kona-ba saida mak ami-nia vida, saida mak ha'u hanoin dehan di'ak ba iha ha'u, ne'e desizaun ha'u-nian. Entaun ida-ne'e halo to'o iha tempu ida ami-nia inan-aman komprende katak desizaun dala barak la tuir ida-idak nia hanoin, i ami-nia inan-aman respeita ida-ne'e. Mezmu ke dala barak hanesan inan-aman sira ladún satisfeitu ne'e ho saida mak ita deside dehan hakarak tuir loloos regra moris nian. Maibé dala barak ho desizaun ne'ebé mak ami foti, ami inan-aman sira sempre husu. Tanba hanesan inan-aman sira iha obrigasaun para atu fó hanoin ita. I sira fó hanoin ami kontinua simu ho maneira oioin sira kontinua. Hanesan ha'u-nia inan dala ruma nia hakerek kaleidoskópiu kona-ba ami-nia vida, hanesan reflesaun ida. Fó prenda ba iha ami-nia tinan para iha ne'ebá ami haree fila fali saida mak ami-nia frakeza. I ami inan-aman mós mantein buat ida diálogu ne'e iha família nia laran, para iha kada problema ita tuur hamutuk ko'alia para muda. Maibé desizaun nafatin ami inan-aman hotu aseita katak fila fali ba oan ida-idak mak deside ba imi-nia vida. Oke, mana di'ak, sé maka durante ne'e sai hanesan grande motivadór ida ba iha mana ninia karreira? Motivadór ba iha grande karreira, se agora daudaun ne'e ha'u-nia família, ida ne'ebé mak kaben ha'u, tanba ha'u-nia kaben, ha'u-nia oan sira, sira mak sai motivadór, tanba bainhira ita servisu ka ita hala'o negósiu, ita hakarak dehan fó moris di'ak ba ita-nia família, ne'e motivadór mak. Maibé motivadór prinsipál liu maka ha'u-nia inan. Lala'ok ha'u-nia inan nian, ha'u-nia inan ho nia limitasaun sira ne'ebé mak iha. Se nia bele eskola, nia bele servisu, nia iha kualkér ida de'it, partisipa iha kualkér organizasaun ida. Se nia bele susesu, hanusá mak ami labele tuir dalan ida-ne'e atu halo ne'ebé di'ak liután ne'ebé mak nia halo. Entaun, ho maneira de servisu ne'ebé mak ha'u-nia inan iha, servisu maka'as, nia simplisidade, nia buat ida la ta'uk atu hateten nia loos, nia la iha ta'uk ida atu hala'o buat ne'ebé mak ba nia sente dehan loos. Entaun buat sira-ne'e maka sai edukasaun no mós motivasaun ba ami para atu bele mantein nafatin ami servisu hodi susesu iha ida-idak nia karreira. Di'ak, ko'alia kona-ba mana ninia mãe, valores moris saida maka durante ne'e mana nia mãe hanorin hela ba mana? Valores moris ida ne'ebé sai hanesan buat ida ne'ebé mak apoia mós ha'u iha ha'u-nia karreira maka independente. Ita nunka bele depende ba ema ida, ho simplisidade. Kualkér estudus ke ó iha, kualkér susesu ne'ebé mak ó bele atinje, ka ó labele atinje, ita sempre fila fali ba ita-nia simplisidade, no mós fila fali ba iha ita-nia, fila fali ba dehan ita-nia objetivu ida mak ita labele depende. Tanba objetivu ne'e, objetivu ida-ne'e fó impaktu barak tebes iha ita-nia vida. Ita bele hadi'a ita-nia família nia income, ita bele hetan moris ne'ebé mak di'ak liu, kuandu ita servisu maka'as liu, ita bele independente, apoia tan ita-nia kaben, atu bele hetan income duké loron ema ida de'it mak servisu, nusá la ema rua iha família ne'e mak produtivu hotu iha servisu. Entaun ita bele hetan moris ne'ebé di'ak liu. I ida mós maka apoia ita kuandu bainhira iha buat ruma ne'ebé mak ita la imajina atu akontese iha ita, ita preparadu ba kualkér situasaun ke akontese ba ita, i ita sei la tau ita-nia oan sira iha risku atu moris susar. Husi valores moris ne'ebé maka mana aprende husi mana nia família, nia vantajen saida ba iha mana nia karreira? Vantajen boot tebes, tanba valór sira ne'ebé mak ha'u aprende husi edukasaun familiár nian, ida-ne'e maka sai hanesan ha'u-nia matadalan ba ha'u atu hala'o ha'u-nia servisu sira. Hanusá mak ita nunka kole atu servisu, ita tenke hatene servisu maka'as atu bele alkansa ita-nia mehi. Hanusá mak ita kria ita-nia simplisidade atu bele iha ligasaun ho networking ho kualkér ema ida. Hanusá mak ita bele iha komitmentu ba hala'o ita-nia servisu ida. I ida-ne'e, valores sira-ne'e mak halo ha'u bele hala'o ha'u-nia servisu. I ne'e fó impaktu boot tebes. Tanba kultura ida ne'ebé mak ha'u hetan husi família ida ne'ebé mak uluk ha'u-nia inan-aman tau hela. Kultura ida-ne'e mak ha'u hodi fali mai ha'u-nia família ida agora. I kultura ida-ne'e mós mak ha'u hodi mai iha ambiente servisu ha'u nian. No mós ambiente organizasaun sira ne'ebé mak ha'u partisipa ba. Oke. Hanesan ohin mana dehan katak mana mós envolve an iha organizasaun barak, i salah satu organizasaun ne'e maka organizasaun feto hodi hakbiit feto sira. No agora daudaun sei envolve nafatin iha organizasaun ne'e ka lae? Sin, neste momentu, ha'u hanesan prezidente ba Associação Empresarial das Mulheres Timor-Leste, AEMTL, i organizasaun ida-ne'e nia servisu ho objetivu para atu empodera feto sira, kapasita feto sira iha nivel ekonomia, atu feto sira bele hola parte iha prosesu dezenvolvimentu nasaun nian ida-ne'e. No mós bele empodera feto sira atu bele iha kbiit ida ne'ebé maka bele kria lukru ba sira-nia an rasik no independente ekonomikamente. I aleinde organizasaun ida-ne'e, organizasaun feto sira uluk ne'ebé mak ha'u komesa partisipa, tanba hanesan uluk ha'u dehan katak bainhira ha'u-nia inan servisu iha Fokupers, iha ne'ebá nia komesa inklui ami iha prosesu nia servisu sira hotu, entaun ami mós komesa sai hanesan labarik sira voluntáriu iha Fokupers, para partisipa iha ne'ebá, tuir edukasaun sira ne'ebé maka Fokupers sira fó, i depois mai tama fali ukun an, ami mós dala ruma sai voluntáriu ba Rede Feto, i krize 2006, ha'u mós partisipa iha servisu ida ne'ebé mak harii tenda ba iha IDP sira. I esperiénsia sira-ne'e hotu maka hodi ita mai to'o iha agora aprende hanusá mak luta ba iha feto nian, koñese kona-ba luta ba feto, tanbasá mak importánsia atu iha luta ba feto. I razaun fundamentál tanba iha ne'ebá ita-nia inan-aman sira hahú. Hahú luta ida tanba ita mai husi kultura ida patriarkál, ne'ebé mak tau pozisaun feto nian iha pozisaun segundu iha sosiedade ida nia laran. Maibé lala'ok sira-ne'e asegura tiha ona iha ita-nia lei. Iha artigus ne'ebé maka tau iha ita-nia Konstituisaun rasik, ida ne'ebé hakerek kona direitu ne'ebé mak hanesan ho feto ho mane. Maibé agora ita-nia obrigasaun agora mak atu follow up implementasaun ne'e to'o iha ne'ebé. Entaun liuhusi organizasaun ne'e mak maneira ida. Tanba se ita hakarak feto tuur hamutuk hotu iha meza, partisipa iha prosesu foti desizaun, ita tenke empodera uluk feto ne'e atu iha kapasidade em nível de ekonomia. Tanba bainhira ó iha income, ó iha finanseira ne'ebé maka forte, mak ó mós bele iha podér atu foti desizaun. Telespetadores, ambiente ne'ebé pozitivu bele muda ita ba iha hanoin ne'ebé pozitivu. Nafatin hamutuk ho ami iha Feto iha Karreira. Ita-nia bainaka asume responsabilidade oioin no envolve atividade barak. Maibé, nia mós nu'udar inan. Oinsá nia tau komitmentu ba iha família? Mai ita diretamente hodi konversa ho ita-nia bainaka. Di'ak mana, hanesan feto ne'ebé maka iha karreira, oinsá mana bele tau komitmentu entre família no karreira? Ida-ne'e fila-fila fali ba ita-nia jestaun de tempu. Hanusá ita tau prioridade ba ita-nia família, no mós ita-nia karreira. Ha'u hanoin atu bele susesu iha ita-nia karreira, primeiru, buat ida prinsipál ita tenke iha ne'e maka ita tenke iha uma laran ida hakmatek. Atu uma laran ida hakmatek, ita tenke garante katak antes ita sai, nesesidade tomak uma laran nian ita tenke prepara tiha antes ita sai. Entaun, ha'u fila fali ba jestaun de tempu, hanusá mak antes ita sai, ita hatuur buat hotu iha nia fatin, ita organiza, tanba iha uma mós ita iha asistente de uma laran nian ne'ebé maka apoia ita. Ya. Entaun, hanusá mak ita organiza para sira bele tau sasán hotu iha nia tempu, prepara iha uma laran ida nian, prepara oan sira ba eskola, hafoin ita sai mai hodi hala'o ita-nia karreira sira, ita-nia servisu sira. Oke. I oinsá ho kaben no oan sira-nia suporta ba iha mana nia karreira? Ha'u bele dehan ida-ne'e grasa Maromak nian. Tanba ha'u hetan kaben ida ne'ebé mak suporte tebes. Hahú husi kedas negósiu. Ha'u-nia kaben uluk halo negósiu ba iha printing, ho multimédia. I kuandu ha'u iha mehi ida dehan atu halo Casa Fresca no ha'u hakarak Casa Fresca ne'e sai realidade, nia taka nia negósiu hotu i mai hodi apoia ha'u. Nia apoia fizikamente, nia apoia morál i nia mós apoia finanseira. Nia saving sira ne'ebé mak iha mai tau hamutuk i ami na'in-rua harii, hahú investe ba iha Nova Casa Fresca. Di'ak, hanesan referénsia ba ita-nia maluk liuliu ba iha feto sira. Bazeia ba mana nia esperiénsia, saida maka valór importante hodi atinje mana nia mehi? Valór importante maka ita tenke fokus. Wainhira ita halo negósiu ida, ita bele iha negósiu rua, tolu, haat, maibé ne'e hanesan dalan de'it para ita akumula kapitál. Labele negósiu barak, ramu barak ne'e sai ita-nia prioridade hotu. Ita tenke identifika katak husi negósiu barak ne'e ida ne'ebé mak ha'u-nia mehi. Ya. Ida ne'ebé mak ha'u hakarak atu aban-bainrua nia mak fó futuru ba ha'u. Ya. Entaun, wainhira ita identifika ida ne'ebé mak sai ita-nia target ba mehi ne'e, ita tenke fokus atu dezenvolve, investe ita-nia kapasidade tomak para atu bele halo ida ita-nia mehi ne'e sai realidade. Entaun, buat ida fokus ne'e importante tebes. Fokus iha ita-nia negósiu, neineik, maibé ho serteza ita sei bele dezenvolve ita negósiu ne'e sai di'ak liután. Oke. Karik iha ema ruma ne'ebé hakarak atu envolve an liuliu iha área negósiu ninian, saida mak prinsipál liu? Atu halo negósiu buat ida ke prinsipál liu maka labele ta'uk atu foti risku. Tanba iha risku, kada risku ne'ebé mak iha, sempre iha lukru. Kuandu ita konsege hakat liu tiha risku ida-ne'e. Ne'ebé se karik ita iha mehi ruma, ita nunka bele ta'uk atu koko. Tanba wainhira ita koko mak ita aprende iha ne'ebá. Wainhira ita halo sala mak ita hadi'a, no ita bele dezenvolve sai di'ak liután. Ne'ebé wainhira ita mehi, labele ta'uk atu bele koko, no foti risku ne'ebé mak iha, no aprende husi ne'e, i hadi'a atu bele sai di'ak, dezenvolve ita negósiu ne'e, bele sai buras liu. Bazeia ba mana ninia esperiénsia moris, mensajen saida maka mana hakarak atu husik hela hodi motiva, liuliu ba ita-nia feto maluk iha Timor laran tomak? Mensajen ne'ebé mak ha'u iha maka Timor-Leste, kuaze 50% husi ita-nia populasaun kompostu husi feto. Ne'ebé hanesan feto Timor, ita labele depende de'it, atu husik parte ida ne'e cacat, katak ita depende de'it ba iha parte ida mak atu bele produtivu, hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian, maibé ita hotu iha obrigasaun. Iha obrigasaun, iha knaar ida-idak nian atu hanusá mak ita bele kontribui ba iha dezenvolvimentu nasaun nian. Liuhusi ida-idak nia karreira, liuhusi ida-idak nia oportunidade. Dalan ida mak sai setór privadu. Hanusá ita atu bele iha kriatividade, atu halo investimentu ruma, ou halo negósiu ne'ebé bele hetan lukru, sein depende katak depois de eskola ha'u tenke kaer mapa ba buka servisu iha instituisaun sira hanesan governu ka kompañia, maibé ha'u rasik ho kriatividade ne'ebé mak ha'u iha, ha'u bele kria servisu ba ha'u-nia an rasik. Oportunidade iha nasaun ne'e barak tebes, ne'ebé ha'u-nia mensajen mak ne'e de'it, se ita-boot sira hakarak muda an, primeiru tenke envolve an. Envolve an iha ideia ne'ebé mak ita iha, i aprende husi lisaun sira ne'ebé mak ita iha, hodi bele sai forte, no wainhira ita sai forte, ita bele hatene katak ita bele hetan moris ne'ebé di'ak liu. Ikusliu ha'u Yana Dias no ekipa ne'ebé servisu, até hasoru malu ho feto potensiál sira seluk. Adeus!